Phainang bakhali ning ani ham, so phainang bakhali ani robong ha. Oi hamjaoma, ning khe wain solu. Juthai, dini uli ning gadain episode labda phaiba, ang shooting khlaiyaba, O Ani Hamjaoma, bo gan khe rajabba Rishabh Haflongbar, odehe Liza Kemprai, ode bo gan khe music khlaiba Simanto Barman, odehe bo gan khe rebba Ajut Langthasa. Gan hamsin popular jaha. Mlaibo gabang maya rikha, audio haning jini lakh baswase views bo gan khe. Odehe bo ili gan response maiba ni yahon ase, bo video khe busi, mane yahon ha busi ning nao discuss khlai lai kha ise de. Video khlaima thihi. Ode yahon ha ang uli ba tip Arunachal ha dong project ni khlaihi. Uli baha call sophaiba ana, Rishabh Haflongbar call khlaiba. Dada ning baraha, thihi do ang. Ang thihi ana, Arunachal ha dong, jing shooting khlaima phaiba, thikha, o thikha. Ani ili ili project dongba, gan la nini YouTube channel ha riba. Ning mithidu, Ani Hamjaoma, thikha, o, bo gan la ba ning dola trending ha dong da, thikha ang bo. Ya, na, bo thihi bo gan khe shooting khlaima, thihi. Bo gan khe acting mane lead role ha dongyabla Anabi Phonglo, odehe Ajut Langthasa, busi lead role, odehe supporting role ha dongyabala jini senior artist Kalpita Kemprai, odehe, ode gisi dong do busim bumung kham blau langkha, gini gatham dong, uli khlaihi. Ode jing thang dada bo shooting khe khlaikha, Maibang khlaiba jing, heroine ni noh khlai jing Maibang phunukha. Ode jini main location la jini bo Gambari Bedang, Chaba Raji ha khlaiba. Ora ning Ajut tun nolai. Ora thang dada ang ili hamjaokha, mane artist khe respect riba orani subung buthu. Mane first time life ha, mane ang bangkha nole nole shooting khlaiba. Gibin abo ang hamsini well response thikhabo orani gibin, kisa dara gibin. Ora nadi thikhala okhali tip jing thangkhali bazar basain. Subung nolaini subung buthula hapta sini bazar ekbar sin maiba, bo khe sin jihiba, dukan sukan naba niya, sem morse laman la. Uli baha ili bo jakha je, aspa thikhabo janang, thebo jingla, film ni subung khela, nalibo nuya, olap thaibo, shooting khlaiba khela jingla nubo nuya. Go de, thithada nolai ni subung okhali phadain bo thanglaiya. Serba seria bala, her bara bara bai khusi tang yara bo okhali ba se dang niya. Jing khe jon dada jing shooting khlaiba bo juru ba, khampha ba, dongpha ba, uli khlaihi. Ili jasi raijirao mane, busi bede sinang go, busini maya khe nuhi. Jing ning mane bede bai jaha mane. Jinla nadi do artist la raijirao ni maya ning jinla buning masina base great gift se. Buning, bukhe ning jing lago. Buning jinha na nang base go, bu maya khela jing ora mai hikha. Bu nole khlaiba uli baha ode jing khe support khlaiman khlaihi jini artist ning Minakshi Langthasa jang Dikhamon Nunisa. Busibo Haflong sang scooty jang phaiba, bula jia busibo thangba giri. Busibo phaiba jing khe support laimane, obaha shooting khlaibaha. Phaidada go busibo dongpha phaikha. Ode yahona ekdom raijirao buthu ili jasi. Thu ili subung bangba githimba khe naihi, jing phrai ili jare jing Guwahati berana shooting khlaiba, subung bangyaba khlaidu thikhe, subung uli shooting khlaiba githimdu thikhe hi. O camera khithonga songdada donga baiguman khlaihi. Thiga busin ora uli niya. Khrip camera ni back ase songda naiba busi. O artist ni back ha songya busi. Camera ni back ase songba uli khlaihi. Uli res mane jing thiba je camera jing islam shoot khlaiba ha hausi bai mane camera baigu mai nai niya. Camera baigu khala majangya du, raijirao uli nujao khala, obani nisi dong mano. Uli thiya son sika ning busi ning mithi charla du. Camera hausi ba dabai go do, dese. Camera baja skang ge do go khene thar, uli khlai. Gibin gibin jaga la jing uli thima nang da, thebo go era la, or hala busining alert jathar du uli khlai. Ili hamjaokha jing khe bo jing khe goron dada. Iri, baigu bala hatin hamjaokha khe bo, khub hamkha. Hamkha. Ringyaba hausi bai kudu chikala ko. Bangdo bangdo sejang lama. Ring ereba bangkala. Jengla. Basathu. Kudarao ge bendong mani. Basathu bo orai slingma mainba. Abon basabo busi sikbaba. Bo khe jengla. Eleba subung buthu ibora ja. Irani subung khe an basathu mlain basathu. Khere khe bo ilening. Ladada, laphadada ile ibu khusi khe dangba khe, mojang sisi dangphaiba khe. Khrip rajin bumu, busin bu bumu, hamsi thangma. Mojang sise, gumen abo bumu jama. Khrip hatan abo jama. Bodada hamsi mojang sise. Jajaokha, dubo hamdaoma kha, rabo buji majanang, khrip bo hamdao mainang. Jajaokha. Da busi ojok lo, busi nem, busi jang ning gababa, busi bo ning la, busi bo ring dao, rabo skang dongban, bubo sling ba, main da, rabo busi bo la phaba. Oriban bubo slingba, oriban bubo jarna jabo labu he, ili khusi dangba khe. Jing hamsi hamjaokha. Amalai bo hamjao dong, hamjaoma. Do khere bo yaona wain sunang, bujinang wa hamjaonang, khere bo hamjao do, do abo. Hamsi hamjaokha do ba, masi bubu, masi an, aji se, an basa se. Uban an morning, no tholaba, bis ka tholaba. Uban dar jang, ang hamsi hamjaolaha, khajalaha dao borde. Ana bo ili sumai maidu lo, sumai ile phaidu lo, borde ang khajalaha, sang, bo ana bo gorde, impress, mane interest phela go, hamsile, mojang sisa jolaha dua. Odehe, go busini bu maya khe nukha, busi thiba jing khe Facebook ase nure, YouTube ase nure, dinde pura muthang jang nukha, hamsin hamjaokha, uli, ode shooting jamkha, shooting jammani yaona ju labkha, busi jindi masar labin sidu, ju maila. Ju lab dada ju riphaikha, mogong busi bara bara ilaikha bo mithiya. Odehe laisu jang mogong jang mix laida sungba laisu la ilis jasi thaokha na. Mane bede thinangkho. Mane sengdi jing laisu li thaoda maijibana, laisu ekdom sabba mintharkha bo laisu si bo si yam mogong graiha yaoda sengbaba. Uli jadada mogong thane laisu se thaodokha uli khlaihi. Ang specially bo video ha Ajut ni buma jang bupha to khe, bahandao to khe, thanks rilam baodu, na ben chala busini maya, busini bede thinangkho. Ekdom masi support go, mane. Buma, bupha. Ajut ni bupha, Ajut ni buma. Dini ani basa, dini isode, album, swearing ya ba? Album? Album. Khlaiba, dini. Adai thubo phaiba, ani basa le shooting khlaiba ha. Khrebo hamjaodu, khrebo naiphaidu, ko adai thubo phaiba. Ada Samrat thubo phaiba. Khrebo khusi. Khrebo khusi. Rajibo khusi. Rajibo khusi jaba. Khrebo naiba da. Ko jini ira ha, ko jini hanjam sibo hamjaokha. Ko jing duha bianu thusi, sama thusi jing duha ko. Nailaidu, khusi jadu. Gojom jalaiba. Jini basain ha jing gojom jalaiba. An basa shooting khlaiba ha. Uli khlaihi, odehe jing Maibang habo khlaikha, Rani Sandi habo khlaikha, Rana Sandi ha khlaikha, ode go Maibang Circuit House ha, uli khlai khlaiba. Ode khlai, uli khlai dada, mane ibu shooting bo success jakha, yahon ha video release jabani yahon ha, rajirao nsang bo support maikha, maya maikha, mane anabi jang Ajut ni role khebo malai hamjaokha, khrebo hamba hamba comments ning riba. Model views bo bangkha, audio haning already, mane, ili bo thilaidu na malai la, je gan gadain khe khlai khe se malai views maiba, ode se uli niya. Audio ha already super hit jaiba, audio khe khlai phinba niya hon ha. Mane, thima thikhala video khe hamjaoban se malai bo naiba, lakh baso thangba, within 1 month haning lakh baso thangkha. Uli khlai dola 2 lakhs ning janikha video abo. Uli khlai, uli support maiba. Obani ang baoladu content se hamma nangba. Content ning aslai gan gadain khebo khlaila. Content hamya thikhade, nini videos bren bo, mane uli khaiya. Na bentala nini content hamdu thikhade, nini gan gajam bo jala, gadain bo jala. Thangla base nali bo audience accept khlaiba se, uli khlaihi, ode go, uli thidada ang bada mala thiha jini la behind the scene la uli, ar bangbi kho gibin la thikhabo doha, thiman, thithardu, thikhala jini bula jan jamdao nang niya na mansila thidao bangdao se, mairong la sudao yadao thibalai ni. Garao la ekdom thiman la bangbimu. Thikhabo ang ora hamsining mane bo shooting khlaiba ang hamjaokha. Actually jing maya la, nolai ha maidao, nolai ni subung buthu jang. Asba habo jing thangba, thangbabo. Busi jang, busi jing khe appreciate khlaidu jing hela busi goron bani ahona busi na khlainang na jirnang olap jadi jare. Uli khlaihi. Ode gan bo mane hit gan thangkha. Uli khlai ara bau, ar ko ili ni ang gadang gadang jini gibin gibin uli ang khlailangyaba scene beren, behind the scene story beren khe nisine sainthilana ar bangbi ko ani YouTube channel ani phaima ibubo uli thi ang aira hani ani dinini episode khe jamredu. Juthai. Khagi bijadu ningkhe nuyahi dongbaringadu saojang saojang. O ani ham